مکھ چن بدر شاسانی اے، متھے چمکدی لاٹ نورانی اے۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کرے تساں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولیج لائف دا پیارا جیہا خوبصورت جیہا ولاگ سرائیکی کلچر دا بھرا تہاݙے نے ٻہہ کے کیبن دے وچ شروع کر لئے، کیونکہ ویور اساں آئے سے صبح 6 وڄ کے تے کجھ منٹاں تے، اللہ اللہ کر کے آ ڳئے سے دکان تے۔ جیویں دکان تے آ کے پہنچے سے، اساں اپݨا کیبن دا پلہ پہلا اُتے کیتے سے تے اساں اوویں ہی ولاگ سٹارٹ کیتے، ولاگ شروع کیتے۔ پہلے ساݙے موبائل دا فرنٹ کیمرہ بند تھی ڳئے، اڄ توں تقریباً کوئی چار پنج دن پہلے، ہفتہ پہلے، یعنی غالباً ہفتہ پہلے او کیمرہ بند تھئے۔ اس کیمرے توں بعد اڄ جیویں ول میں ولاگ شروع کیتے، ولاگ جیویں ہی شروع کیتے اوویں ہی کیمرہ تقریباً 15-20 سیکنڈ دی ویڈیو ڳئی ہے تے او کیمرہ بند تھی ڳئے، بیک سائیڈ دا بیک کیمرہ بند تھی ڳئے۔ ول پریشانی، ول اوکوں آن کر کر کے موبائل ساݙا آن تاں تھی ڳئے، لیکن کیمرہ نہیں آن تھیا۔ ہُݨ بھئی کیا کروں، اللہ پاروں خیر کرے۔ چلو اوکوں اساں رکھ چھوڑا، تلاوت لئی، تلاوت لا کے اللہ اللہ کیتا، صفائی سوئی کیتی، روزی روٹی اپݨی شروع کر گھدی۔ گھر چلا ڳیاں ناشتہ کرݨ۔ ناشتہ کریندا بیٹھا میں تے اتھے نا میں ٹک ٹاک دا کیمرہ آن کر کے ݙٹھے تے ٹک ٹاک دا کیمرہ بیک آن تھی ڳیا۔ میں کیہا ول فرنٹ بیک کیمرہ کیوں نہیں آن تھیندا پیا؟ ول میں جینون کیمرہ آ کے بیک آن کیتے، لیکن شکر الحمدللہ بیک کیمرہ آن تھی ڳیا۔ ویڈیو ساݙا ولاگ بݨنا شروع تھی ڳیا۔ کجھ دل کوں تسلا آ ڳیا کہ اللہ پاکا، ایک ویسے مشکلاں ہزار ہن، ہر چیز خالی تھیندی ویندی ہے۔ ایک ایہو موبائل بچا ودے، ساݙا موبائل ہے، کیونکہ وی آئی پی خوبصورت جیہا سوہݨا جیہا ون پلس 7 پرو ساݙا موبائل ہے ویور۔ فرنٹ کیمرہ ایندا چھٹی کر ڳئے تے بیک کیمرہ چلدا پئے۔ اڄ او وی دھوکا ݙتی کھڑا ہے، لیکن اللہ دی مہربانی تھئی ہے، کجھ ایسی نہیں تھئی، بچ بچا تھی ڳئے، کیونکہ اڄ سنڈے دا ݙینہہ ہے تے ٻالاں دا آمد و رفت، ٻالاں دا گیم و گیم ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں ساݙے سرائیکی ولاگ دے وچ نال نال شامل رہسو، ساݙے نال جڑے رہسو۔ جتنی وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں آئی ہے، انہاں کوں ریکویسٹ کریسوں، ساݙا یوٹیوب چینل پاک ولیج لائف دی سرائیکی آواز کوں مریسو جلدی جلدی سبسکرائب۔ خوبصورت جیہی ویڈیو فیس بک پیج تے پہنچدی پئی ہے، تاں اوکوں وی فالو کریسو سلیم کھوکھے والے کوں۔ تے تہاکوں پیارے پیارے اڄ دے ولاگ انجوائے کرویسوں، خوبصورت جیہاں نعتاں، خوبصورت جیہاں سرائیکی ثقافتاں، سرائیکی ماحول تے پیارے پیارے انجوائمنٹ۔ مشکلاں دن پہ دن ودھدیاں آندیاں، دعا کیتی کرو اللہ پاک رحمت کرے، مشکلاں توں ٹالے۔ تے باقی زندگی رہ ڳئی تاں تہاݙے نال نال رہسوں، زندگی دھوکا ݙیوݨا کر لیتا شروع، یعنی کہ زندگی نے دھوکا ݙے ݙتا تے ول اساں ہر شے تیں چھوڑ ویسوں۔ تے باقی فی الحال ساݙے حوصلے بلند ہن، ساݙیاں محنتاں بلند ہن، محنتاں کامیاب تھیسن، اپݨا بھرا سپیشل پرسن کامیابی دی منزل حاصل کریسی۔ تے باقی سامݨے ماشاءاللہ بیل گاڑی وی ٻدھا ہوئے۔ ساݙا دوست سلون والا وی اڄ آیا ہوئے، ولاگ اُتھوں شروع کیتا ہے، لیکن ول کجھ ایویں چلدے پھردے ٹہلدے ٹلدے اتھاں پہنچے سے تے اتھاں ٻہہ کے ولاگ کر گھدے شروع۔ تے باقی ہُݨ تساں آرام نال ساݙے نال نال، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ویڈیو سکپ کر ویسو تہاکوں سمجھ نہ لڳسی تہاݙے بھرا نے تہاکوں کیہڑی سٹوری سݨائی تے کیہڑی سٹوری نہیں سݨائی، ٹھیک ہے سنگت؟ تے مزید نال جڑے رہو، پیٹی بیلٹ کر کو ٹائٹ تے چلدے پئے ہُݨ آپاں خوبصورت جیہے اپݨے منی ولاگ دی طرف۔ اے ہن ویور ساݙے ماشاءاللہ بابا فرید صاحب، اینوں بڑے تسلے نال ݙیکھ لو تے بڑے غور نال۔ بزرگ ہو ڳئے نے ساݙے، تے میں کیہا انہاں دی یادداشت اچ ساݙا ولاگ اچ ویڈیو ہووے پئی۔ تے باقی ماشاءاللہ اس سائیڈ توں ٹرین وی آندی پئی ہے۔ مٹھی ویندی پئی ہے۔ اڄ سک متراں دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداس گھنیری اے، لوں لوں وچ شوق چنگیری اے، اڄ نیناں لایاں کیوں جھڑیاں۔ سبحان اللہ۔ مکھ چن بدر شاسانی اے، متھے چمکدی لاٹ نورانی اے، کالی زلف تے ہائے ہائے۔ اکھی مستانی اے، مخمور اکھاں ہن مد بھریاں۔ سبحان اللہ۔ اڄ سکھ متراں دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداس گھنیری اے۔ اس صورت نوں میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ ہائے ہائے۔ جانے جہان آکھاں۔ سبحان اللہ۔ سچی آکھاں تاں رب دی میں شان آکھاں، جس شان توں شان سب بݨیاں۔ سبحان اللہ۔ اڄ سکھ متراں دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداس گھنیری اے۔ ݙو ابرو قوس مثال ݙسن، جیویں نوک نزا دے تیر چھوٹن، لباں سرخ اکھاں کہ لال یمن، چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں۔ سبحان رباں اللہ۔ سرخ اکھاں کہ لال یمن، چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں۔ سبحان اللہ۔ اڄ سکھ متراں دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداسی گھنیری اے۔ سبحان اللہ، ما اج ملکا، ما سنکا، ماک ملکا، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھاں کتھے جالݨیاں، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھاں کتھے جالݨیاں۔ اڄ سبحان اللہ۔ دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداس گھنیری اے۔ لوں لوں وچ شوق چنگیری اے، اڄ نینا لایاں کیوں جھڑیاں، اڄ سکھ متراں دی ودھیری اے، کیوں دلڑی اداسی گھنیری اے۔ سبحان اللہ، میں آکھیا سئیں واہ، سئیں واہ، اڄ تاں کمال کر ݙتی ہیں بابا فرید، ݙسائے سئیں۔ ہیں واقعی سئیں، میں آکھیا سئیں اڄ رونقاں ہی لا ݙتیاں تساں تاں۔ ویور ݙسائے کیوں، ساݙے بزرگاں نے کیسی پیاری نعت سݨائی ہے، پیارا جیہا لائک کمنٹ کر کے ݙسݨا ہے۔ اور کیسی پیاری آواز ہے اور ماشاءاللہ خوبصورت ہے۔ اے کݙی زندگی رہ ڳئی ناں، ول کہیں ویلے ٻہہ کے تانوں تسلی نال ریکارڈ کریسوں۔ باقی ماشاءاللہ بڑی پیاری آواز ہے۔ ویور، بھرا تہاݙا ماشاءاللہ واپسی آ ڳیا کافی دیر توں بعد۔ ہتھ ݙیکھ لو، محنتاں کیتیاں ماشاءاللہ، کیونکہ ایہ اڳوں موسم جھڑی والا آ ڳیا ہے، دھنداں والا موسم آ ڳیا ہے۔ اس ڳالھوں کیبن دی کیئر کیتی، لش پش، پسینہ لتھا کھڑے، محنت ݙاڈھی کیتی زور دی۔ تے باقی ماشاءاللہ ولاگ اڄ دا آپاں وی آئی پی انٹرسٹنگ بݨائے، خوبصورت جیہا، اور تہاکوں پسند وی آسی ساݙا ولاگ اڄ دا۔ تے باقی کجھ چہرہ کلیئر آندا پیا ہووے ٹھیک ہے، نہ تاں مائنڈ نئیں کرنا، گزارا کرنے، کیونکہ کیبن دے اندر کھڑے ہیں، پسینو پسین تھئے کھڑے ہیں، اینویں صفائی کر کے ہٹے ہیں، بالکل ماحول شاحول بݨا کے۔ تے کیا، ولاگ دا کریندے پئے اتھے اینڈ۔ تے باقی کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہوسی تاں دلوں معذرت۔ ایہ ہتھاں دے حال ہن۔ شہزاد دی وی ایویں کنڈیشن ہے تے میری وی ایویں کنڈیشن ہے۔ باقی ماحول بݨ ڳیا، باقی اے ہے کہ وی آئی پی تھی ڳئے، ٹینشن کم ہو ڳیا۔ کیونکہ وی بار انہاں زنگ لڳدا ویندا ہے، ایدے پے ویندا، بارش وغیرہ آ ویندی ہے تے ول پرابلم بݨ ویندی ہے، لیکن چلو کوئی ڳال نئیں، کافی بہتری تھی ڳئی، ہݨ اللہ پاک دی رحمت تھی ڳئی ہے۔ ہݨ تقریباً گھٹ توں گھٹ ݙو اڈھائی سال ساݙے لنگھ ویسن سکون نال۔ سردیاں، مین مسئلہ سردیاں دا ہوندا زیادہ تر، پر بارش وغیرہ آوے تاں ول وی پرابلم ہوندی۔ چلو کوئی ڳال نئیں، اللہ پاک بہتریاں کریسی۔ کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں دلوں معذرت کریندے راہسوں۔ تے باقی ساݙا یوٹیوب چینل پاک ولیج لائف سلیم کھوکھے والا لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کرنا بھلݨا نئیں۔ فیس بک پیج تے ویڈیو ویندی پئی تے اتھے وی محبتاں ونڈاوݨیاں، آپݨیاں پیاریاں پیاریاں دعاواں یاد رکھݨا، ویڈیو واچ کرنا، واچ کرنا بھلݨا نئیں، ٹھیک ہے سنگت ساتھ۔ ملسوں راہندے ہر ایک نویں نویں ولاگ نال، تے ولاگ لیٹ تھی ونڄن تاں معذرت کریسوں دلوں ڈھیر ساری۔ تے باقی سارا پیار ونڈایا کرو خوبصورت جیہا۔ ہتھاں دی ساݙی کنڈیشن فل ٹیٹم ٹیٹ ہے۔ شہزاد وی فل ٹیٹم ٹیٹ تھیا کھڑا ہے، محنت کیتی ہے ماشاءاللہ، محنت کر کے صلہ اچھا مل ڳئے۔ تے باقی ساکوں یوٹیوب توں وی ساکوں ایویں صلہ ملے تے میں آہداں دل خوش تھی ویسی۔ ملسوں راہندے ہر ایک نویں ولاگ سرائیکی دے نال نال۔ ݙیسو اجازتاں، زندگی بخیر، اللہ حافظ۔